11-ӧд классын велӧдчысьяс выль восянь ветлӧны ӧтиӧд номера школаӧ. 400 ныв-зон вуджисны 16-ӧд школаысь татчӧ. Бать-мам ёна полӧны, мый велӧдчан во шӧрын выль классӧ мунӧм мӧрччас оценкаяс вылӧ. Вермас кыптыны и зык школьникъяс костын, но челядь тайӧ ставсӧ ӧтдортӧны. По территории школы мы спокойно можем передвигаться, никаких проблем нету, и конфликтов тоже. Нас спокойно приняли. Лично мне это даже лучше, потому что мне стало ближе добираться до нее. Теперь я могу ходить пешком, не на автобусе. Так, ну, вот я уже адаптировался вот к нынешним условиям, и мне нравится. Велӧдчӧны кык смена. Медводз челядь вошласисны, эз тӧдны, кутшӧм классын лоас урок, но регыд кадӧн мытшӧдыс бырис. Дети, когда заходишь к ним в класс и спрашиваешь, есть ли проблемы, Быд лун пыралам классъясӧ, юасям, ставыс-ӧ бур, эм-ӧ мытшӧдъяс. Висьталӧны кӧ, пыр жӧ венам, сёрнитам. А татчӧс администрация миянӧс зэв бура паныдаліс. Ми ог кылӧй эновтӧмӧн асьнымӧс, ковтӧмӧн. Коми национальнӧй гимназияӧ вуджис нёльӧд школа. Урок кузьта ёна чинтісны, но ставыс лӧсялӧ санитарнӧй корӧмъяслы. Урок оз вермы лоны 30 минутысь дженьыдджыкӧн. 35 минут хватает для проведения полноценного урока. 35 минут тырмӧ, мед тыр-бура нуӧдны урок. Ни бать-мам, ни велӧдысьяс та серти оз норасьны. Челядь удитӧны та кадӧ тӧдмавны колана материал, ставсӧ удитӧны. Нёльӧд номера школалы 50 во сайӧ нин, капитальнӧй ремонт некор эз вӧчлыны. Та вӧсна ӧні дзоньтасьӧмыс зэв ас кадӧ. А велӧдан программа вылӧ кад кежлӧ вуджӧмыс некыдзи эз мӧрччы. У нас здесь две перекрёстные камеры. Миян сулалӧ кык перекрёстнӧй камера, тайӧ гардеробын и мӧдын, та вӧсна вежсигӧн некутшӧм мытшӧд оз овлы. Кор уна челядь петӧ ӧтпырйӧ, пыр дежуритӧ торъя морт, администратор либӧ велӧдысь и отсалӧ, ковмас кӧ. Гимназияӧ воис 17 класс. Витӧд, 11-ӧд классъяс велӧдчӧны медводдза сменаӧ, мукӧдыс мӧдӧ. Продумали до мелочей. Ставыс бура мӧвпыштӧма: коді кутшӧм кадӧ велӧдчӧ, кутшӧм кабинетын, ставыс индӧма, пасъялӧма. Челядькӧд сёрнитім, некод оз норась, налы зэв интереснӧ. Общественнӧй совет и водзӧ кутас дӧзьӧритны, мый вӧчсьӧ школаясын, кыскасны уджӧ и бать-мамӧс. Ӧтвылысь дӧзьӧритны кутасны и школаясын капитальнӧй ремонт нуӧдӧм бӧрся.